أستاذ، خلصوا. ولا يحرك شعرة من شعراتنا إن شاء الله بإذن الله. كلموا لدينا الجبال، إحنا لا نخافون، إحنا لا نستسلمون. تعال، تعال. فين يا مريومة؟ تعال، هتجيب لي أنبوبة معجون أسنان كامل، هتحطها في إيدك مع الشطة، تخلط، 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 وعلى شعرك، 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 تسوي لي مساج، وعلى وشك معجون أسنان بشطة. تاني حكم. وي. نفس حكم اللي نفذته هتنفذه تاني. المرة التانية هتنفذه، نفس الحكم. هتجيب الفوم والفحم والمي والملح أو أي شيء من البهار وتحطه حكم السادس. وتخلط. ثالث حكم، شعرك وشنبك على الزيرو. يلا، نفذ. وي. شوفي، شوفي أحكامك. حط. زيد. حط، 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 حط. لا، لا، ما عجبني، ما عجبني، ما عجبني، ما عجبني، ما عجبني. لا، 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 زيد، زيد، زيد. زيد، زيد، زيد. لا، علي، لا. خلصت العلبة ولا إيه؟ اضغط، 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 اضغط كويس. اضغط، اضغط، اضغط. زيد، فضي، فضي. اخلط، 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 اخلط. اخلط، أشوف الكمية، اخلط. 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 أيوه، اخلط. لا، لا، زيد، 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 زيد. شوية مي، شوية مي. وحط البهارات، شطة، اللي عايز، ملح، سكر، اللي عايز. حط البهارات عشان نبهر عليك. عشان نبهر عليك، حط أي شيء من البهار اللي عندك. يلا. عشان تبهرنا. يلا. يلا. اخلط، اخلط، اخلط. بكفي، اخلط. اخلط. اكتبوا لي مرفوض. أشوف الخليط، أشوف الخليط، أشوف الخليط عليه. أشوف. اكتبوا لي مرفوض. يلا على دماغك. اكتبوا لي مرفوض. زي ما كتبوا له مرفوض، انتوا اكتبوا لي مرفوض. زي ما كتبوا له مرفوض، اكتبوا لي انتوا مرفوض. على دماغك يا علي. على دماغك. على دماغك، ارفع راسك، ينزل على هدومك، ينزل على هدومك، ينزل على هدومك. فين الحكم؟ وين الحكم؟ وين الحكم؟ وين الحكم؟ وين الحكم؟ تعال شوف، تعال شوف. لا، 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 ما تمسح. ارجع ورا، يلا، ارجع ورا، ارجع ورا. تكبيس. الخط، نسيطر على الخط، امسكوا الخط من بداية الجولة. الخط من بداية الجولة. الخط من بداية الجولة. تكبيس، الخط من بداية الجولة. الخط من بداية الجولة. أيوة، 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 أيوة. خطنا يسيطر، خطنا يسيطر، خطنا يسيطر، خطنا يسيطر. التكبيس طرق خشوم، التكبيس طناخة وطرق خشوم، التكبيس طناخة وطرق خشوم. خطنا مسيطر. أيوه، عاش عليك، وعاش عليك، ويا جيش المكبسين. أقوى المكبسين تحت تابلو، أقوى المكبسين تحت تابلو. يسعد قلبك يا الله عليك يا المزعج. المزعج حتى هو بيكبس. يسعد دين دينه، يسعد دين تكبيساتك يا المزعج. المزعج أهو بيكبس، داعم وبيكبس. يسعد قلبك يا المزعج، والله فديتك. كبسوا معاه، كبسوا معاه. نسيطر على الخط، نفرض عضلاتنا عليهم بالتكبيس. بالتكبيس، بالتكبيس. فرد عضلات. أيوه، بالتكبيس. لا، عدونا، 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 عدونا. بيعملوا دعم. اترمى له دعم، اترمى له دعم. جيبوه بالتكبيس، جيبوه بالتكبيس، جيبوه بالتكبيس. لا تخجلوني، لا تخجلوني، جيبوه بالتكبيس. أصدقائي، مع بعض. رموا له دعم، جيبوه بالتكبيس. أصدقائي، مع بعض، بالله عليكم، شدوا مع بعض. ارحبي، ما اسمه. بكفي إنه ما بيترميش عندي وردة وضغط. ارحبي يا هيام. بكفي إنه بيرموا له دعم عشان يجيبوا خط النص. شباب، شدوا مع بعض. فديت أصابعكم يا جيش التكبيس، أقوى جيش العالم، جيش تاريخي، جيش العنيدة، جيش العنيدة، جيش تاريخي، أقوى جيش شافه التاريخ. يسعد يا الله يا ناس. 600 أصدقاء. شباب، ستة قلوب. أصدقائي، ستة قلوب. نساعد بعض. 600، 600، 600. نحاول نفتح الدبل. 600، 600، نحاول نفتح الدبل. 600، 600، فتحوا له الدبل، أصدقائي، فتحوا له الدبل. ساعدونا، ساعدونا، الدبل ضروري. الدبل مهم، الدبل مهم، الدبل مهم. يسعد دينك يا المزعج. ارحبي يا هنداي. يسعد دين دينك يا المزعج. يا الله. يا الله. أصدقائي، مع بعض. الدبل، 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 ما عندنا وقت كتير. الدبل نستغل. الدبل نستغله بوردة، بوردة بتكبيسة، نستغل الدبل بأي شيء. أي شيء، أي شيء باستطاعتنا نرميه في الدبل. أي شيء، أي شيء على الدبل، أي شيء. أي شيء على الدبل، أي شيء، أي شيء أصدقائي، أي شيء. الدبل أي شيء. المزعج يسعد دينك. يسعد دينك يا راجل. يسعد دينك يا راجل. الدبل وانتبهوا يكمروا عليه. انتبهوا يكمروا على الدبل، يسعد قلوبكم. عاش. يا ربي. التكبيس. شفتوا الفرد العضلات؟ شفت يا علي؟ فرد عضلات. فرد عضلات، طرق خشوم. طرق خشوم. خاوة، خاوة يا علي، خاوة، خاوة. المكبسين يسموه أصدقائي، مع بعض. شباب. طناخة يا علي التكبيس. شباب، هاي، هاي، تكبيس! طناخة التكبيس يا علي. طناخة التكبيس يا علي. طناخة تكبيس. مزعج بتاعك يا وربي، خليه يدخل في يدي، أوريكي. والله أقلبكم كيف ما نشأنا. هتدخل معانا موسوعة جينيس في تنفيذ الأحكام. أصدقائي، إحنا لا نيأسون. هتدخل معانا موسوعة جينيس في تنفيذ الأحكام يعني. هتدخل معانا موسوعة جينيس في تنفيذ الأحكام على إيد العنيدة. تمام يا علي؟ تمام يا علي؟ تمام يا علي؟ اللي بيكبس تابعه. اللي بيكبس تابعه. أول ثلاث صور تابعه. بس أول ثلاث، كل عند المزعج. كل اللي ضاف المزعج يكتب تم الإضافة. كل اللي ضافه يكتب تم الإضافة. والله كل اللي ضافه يكتب تم الإضافة. كل اللي ضافه يكتب تم الإضافة. يا الله، يا الله. تعالي تحكميني يعني؟ تعالي بتحكميني يعني؟ تعالي بتحكميني يعني؟ فرد عضلات، فرد عضلات. تحكميني يعني؟ فرد عضلات. الله كريم. فرد عضلات عادي. يلا، يلا، يلا. هل في منافس؟ هل في منافس علي؟ هل هناك منافس؟ هل هناك منافس علي؟ لا تكلم يا ناس. هل هناك منافس؟ هل هناك منافس ينافس؟ هل يوجد منافس علي؟ أيوه، فيها. يلا. موجودين إن شاء الله. تفضل. إن شاء الله. الساحة مفتوحة. المراجل في الساحة. الساحة مفتوحة، صح؟ الساحة مفتوحة. الساحة مفتوحة. العبوا طناخة. شباب، مع بعض. العبوا طناخة ولا أصدقائي، مع بعض. أصدقائي، مع بعض. يا الله، يا الله. آخر ثواني، آخر ثواني، أمنوا الخط بالتكبيس. خط الأمان، خط الأمان، خط الأمان. انتبهوا الجحفلة على الزيرو. انتبهوا الجحفلة على الزيرو. خط الأمان، تكبيس، تكبيس. نأمن الخط، ما في أمان لعلي، اللي عنده كلهم غدارين. كلهم بيلعبوا بس كمبرة. كلهم بيلعبوا بس كمبرة. والله لو عندي موجودين، قسما بالله كان ضربوه. يلا علي، تفضل، تفضل. نافسونا، أنا بدي بس أشوف لك منافس طناخة. الجحفلة تشطب. الجحفلة تشطب. أنا الجحفلة ما بعتبرهاش، ما بعتبرهاش تسجيل دخول. إذا في عندك واحد يعلم علينا الطناخة، يلا. تعال، تعال تاخد أحكامك. تعال تاخد أحكامك. تعال تاخد أحكامك. يسعد دينك يا المزعج. يسعد دينك يا كايا. كويس، يسعد قلبك. أوه يا العنيدة، والله صبر، صبر معايا. يلا علي، أول حكم. أعطيني أحكام، أعطيني. أول حكم، معجون أسنان. سوي لي هرم في إيدك بالمعجون، هرم، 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 هرم. وبعدين تحط لي الشطة والملح، وتحطه لي على شعرك، وسوي لي مساج. مساج، مساج، وخليه يتغلغل. وحس لي زي الإبر هتخش الشطة والمعجون في راسك. تاني حكم، تاني حكم، تاني حكم علي. تمام؟ تعتزل تيك توك رسميًا، ما ترجع تفتح علي. ثالث حكم، ثلاثة. تمام؟ شعرك على الزيرو، ما في تغيير. وي، والله هذا موت. والله هذا موت، أقسم بالله، هذا موت تنفيذ أحكام. يلا روح. أنا قلت لك هتدخل معانا موسوعة جينيس في التنفيذ. يلا، يلا. يا الله. معجون وشطة؟ اه، معجون وشطة وملح. في عيوني يعني؟ على شعر. في شعري بس، ها؟ أوكي، أوكي. انت عايزة هذا ما بيطلع سري، انت عايزة تدمري شعرك. عايزة أدمر لك شعرك، عايزة شعرك يتقطع. تصير. طيب، أسكر وأفتح. ليه؟ بس كم في نزل. لايف؟ كم في لايف؟ عند 1000 بس. جدد. من ثلاثة. من ثلاثة ونزل على طول. جدد.